اللہ وبرکاتہ۔ رند بچار ماشاءاللہ آ ساری کیس انا، اے انو اوشما کشتا بچار ماشاءاللہ۔ اے 2019 ء 2 ماہ ء 21 تاریخ ء اے انو ما اشیں ککرتگاں، اے وڑا اشاں ککرگا ہاں اور اشی کہ فاصلہ دیگا اے اوشانا پاپکانا۔ اے بلائیں اوشیں بچارے ماشاءاللہ چکسے کسان اتکا۔ اے ہم ماشاءاللہ ادا ککرتا ماشاءاللہ۔ اور اے تنکتے اشیں نہ ککرتا انگا۔ پدا اے کیساں چہ باوجود کشنے، پدا مزنیں کیساں تاکنے، 15 کلو والائیں تاکنے۔ اے اشی کہ کمو کہ محنت لوٹاں بچار، اشیا ما اشیں ترا پیش داریں، چہ وڑا پدا ککرنتے۔ اور ادا پدا اے وڑا چو تاب دیاں ککرنتے اشیا، صحیح ہے۔ اور اشیا را چو تاب دیاں چو ککراں پدا، یک اشیں کہ بچا یک کہ لدیاں کنا، یک کہ فاصلہ کنا کنا، ایشیں کہ محنت ہم وڑا لوٹاں، صحیح ہے۔ اللہ شمارا جزائے خیر بداں۔ تو اے رندے تو اوشا چے وڑا مچاں ککرگا، مچاں شاں کہ ما اے وڑا ککرگا ہم۔ اور ادا بچا اور بنا ماشاءاللہ ہم اے مچ ء گرکیں۔ اور شما گوشے کہ بلکہ مزاق ایں، مزاق نہ، اے اوش ہم دیما ہم ماشاءاللہ بچار اشیں ککرتگ صفا کتگم۔ اور اشیں ہم ککرتا ماشاءاللہ، اے تنگ نہ ککرتا۔ اور اشیں نوکی ککریں انشاءاللہ۔ اور پدا اشیں کہ مزنیں اے کاغد انت تاباں، اے کاغد بھی مزن ماشاءاللہ باز۔ اے ماشاءاللہ کاغد انت، تقریباً اے 15 کلو اندازہ داری۔ پدا اور آخری اے پن مجنا، اے پدا کاغد اشیں مترک کنا اور پدا اے کاغد کشن گڑا مزنیں کاغد اے کنا، نو گڑا پدا اے ریدی مچا۔ اے مچ ہم ٹپ ہم نہ بیتیں اور مچ نا دانگ ہم داغ ہم نہ بیتیں، اشیں خراب نہ بیتیں، اشی تہاں اوش تہاں صاف ستھرا بھی اور دانگ اشی کہ جلدی کہتیں۔ اور ایشی کہ باز فرق بیتی، انو اشیں تاریخ ء آخر انت اور تاریخ ء بعد بچارے ماشاءاللہ بالکل اے گڈگ بندیت نی۔ ایشی کہ چا ایشی تہا گرم اناں، گرم ء وجہ چی جلدی نہ کہتیں اور پفک بیتی، جلدی مزن بنتی۔ تو اے رند صاحب، اللہ تعالی جزائے خیر بداں۔